Kamo kaikai, haʻapepetia e te pū CRDP, te tau ata patutia e Eva Drio. E tafai a Papa i te puaʻa. E kaiū puaʻa kapoʻipoʻi meitaʻi, me te kaʻi e hoʻi. U hiamoe pū ia. Aʻe ai tu mai a. Ena Tupa e haʻaʻeʻe ai te mako. Ena hakaʻua Tupa e haʻaʻeʻe ai te meʻi. Eia hakaʻua Tupa. E vi papai te ʻā e haʻaʻeʻe tia atu ʻa. Ua ʻa te puaʻa. E Tupa, e Tupa, e aha ta ʻoe e hana nei? E Tupa faufau. A haʻahua poniho'o mai taʻu kaikai. Ua peke te puaʻa. U hukoʻi atu nei te ʻua o te tupa. Toʻu tunaihu, u nanahutia. E Tupa, e ʻite ʻoe ta ʻoe. ʻO ai te tau ʻanimara i ʻoto o tenei haʻakakai? Te puaʻa me te tupa. Na ai e tafai nei te puaʻa paotū te ʻā? Na Papa e tafai nei te puaʻa paotū te ʻā. E aha te hana a te puaʻa mai te popouʻi tihe i te ahiahi? Te hana a te puaʻa, hiamoe pū. Nō te aha Tupa e kamo ai i te kaikai a te puaʻa? Nō te mea ua mate ia i te one, aʻe he ʻenata e tafai nei ia ia. Hakaʻono, u pao, peʻau ma hope mai. Toʻu Papa. Te puaʻa. Te tupa. Haʻahei te ata me te pona teʻao. Toʻu Papa. Te puaʻa. Te tupa. ʻA hakaʻono. Ena Tupa e haʻaʻeʻe ai te mako. Ena Tupa e haʻaʻeʻe ai te mako. Ena Tupa e haʻaʻeʻe ai te meʻi. Ena Tupa e haʻaʻeʻe ai te meʻi. Eia Tupa e haʻaʻeʻe ai te vi papai. Eia Tupa e haʻaʻeʻe ai te vi papai. ʻOko nui te haʻahaʻa o te puaʻa. E aha to ʻoe maʻakau no tenei puaʻa? Nui nui ta ia kaikai. Aʻe maʻimaʻi e tuha na tahipito. ʻOno mai nei ʻotou te haʻakakai, Te tupa kamo kaikai. Haʻapepetia e te pū CRDP, te tau ata patutia e Eva Drio.